إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وأسوتنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Хириял диналъул вацал, жакъа бугеб вагӀзал цӀар буго: كيف نصلح عيوب أنفسنا؟ Нилъеца нилъерго нуфусазул гӀайибал кинан къачӀалеб? Бергьенлъиялъул кьучӀ, гьединго кинабниги жо тӀад сорулеб, гьаб осги ккола инсанасул нафсалда сорун бугеб жо. Бергьенлъиялъул отрядал ккола дуниялги ахираталги ругел, гьелъ мугъчӀвай гьабула, гьаб основной кьучӀалде цинги чӀараб гьеб ккола, нилъеца нилъерго нуфусал къачӀай, гьел рацӀцӀад гьари. Гьеб буго дуниялдаги ахираталдаги кинабниги кьучӀалъи бугеб, цинги лъикӀлъиялъул асул бугеб. Цо чи лъикӀлъуларо, я гьесул лъикӀлъиялда кверщел батуларо, гьаб дудаго сорун бугеб, аскӀоб бугеб нафс дуца къачӀан гурого. وصدق الله العظيم, Аллагьас битӀараб бицана: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها. Нафсалъун гьедулев Аллагь: فألهمها فجورها وتقواها. Мунагьги илгьам гьабулила Аллагьас гьечӀеги: قد أفلح من زكاها. Гьеб нафс къачӀарав чиясул кверщел батана: وقد خاب من دساها. Гьеб къачӀичӀев чи цинги гьармилъ кьана. Гьаб умматалъул общество лъикӀлъуларо, уммат общество лъикӀлъуларо, гьаб цо-цо чагӀаца жидерго нуфусал къачӀан гурого, Аллагьасул амруялда ритӀун чӀезарун гурого, Аллагьасул битӀараб нухалде гьаб нуфусал сорун гурого. Аллагьас абулеб: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم. Цо къавмалъул положение, хӀал Аллагьас хисизабуларо, حتى يغيروا ما بأنفسهم, гъоз жидерго нуфусал хисизаризегӀан. Аллагь нилъее гӀоло хисуларо. Нилъ Аллагьасе гӀоло хисизе ккола. Гьел цинги нуфусал къачӀай, гьеб буго хвасарлъиялъул квар, гьединго нилъ хвасар гьабулеб гамаги буго гьеб. Аллагьас абухъе. Кинанги гьал бусурбабазул, исламалда гӀадамал ахӀулел гӀалимзаби рукӀа, устарзаби рукӀа, киназулго цо кӀал рекъон буго, хириял диналъул вацал, нилъер гьабсагӀат бугеб гьаб умматалъул хӀал хисизе кколеб букӀиналда. Гьеб хиси цо дагьабги гьалдаса лъикӀалдехун. Щибниги щаклъи гьечӀеб буго гьеб хиси, цо-цо чагӀазеги щуй гьабула гьез, жамагӀаталдеги щуй гьабула. Гьединго учреждениеби рукӀа, организация рукӀа, гьездаги щуй гьабула. Киналдаго бичӀчӀун буго гьаб умматалъул хӀал хисизе кколеб букӀиналда. Амма гьезул разногласие буго, кинан щиб куцалъ гъов хисизабилеб, кинан хисизабилеб, хисизабилеб абураб. Нилъеца цин цо уммат, цо хӀал хисизе кколин гьитӀа гӀахӀтӀиял цебе, нилъеда бичӀчӀизе ккола гьаб хисизабулеб куц, гьаб хисиялъул нух нилъеда цинги лъазе ккола. Политический букӀа гъоб, цинги экономический букӀа, культуралъ букӀа, общественный букӀа, кинабго гьеб Аллагь гьабураб жо буго хисизе. Цинги, амма нилъ основной жоялъа машгъуллъизе бегьуларо, цинги Аллагьас Къуръан рехсарал, гьеб буго нуфусал хиси. ТӀоцебесеб иргал нилъеца хисизе кколел руго нуфусал. Нилъер щиялъа тӀадаб буго гьел нуфусалда хъаравуллъи гьабизе ккола нилъеца. Аллагьасул гьеб рухӀанияб жавгьар Аллагьас нилъер цинги черхалдасан тураб, гьелда нилъеца хъаравуллъи гьабизе ккола, гьелъие адаб гьабизе ккола, гьеб къачӀазе ккола, Аллагьасул амруялда гьеб чӀезе кканани. Кинаха нилъеца нилъерго нуфусазул гӀайбазе дару гьабилеб? Гьеле гьеб нафс лъикӀлъараб мехалъ, кинабго жо лъикӀлъула. Гьеб цинги пасалъараб мехалъ нафс, кинабго жо пасалъула. ТӀоцебе дуда лъазе кколеб жо буго бусурманчи хӀисабалда, дуда дурго нафсалъул гӀайибал лъазе ккола. Дуца гьеб лъараб мехалъ, дуца гьеб къачӀал. Жиндирго нафсалъул гӀайиб цебе бечӀчӀарав чагӀи руго. Ва бихьулареб, цебе бечӀчӀарав чи вукӀана, дуда тӀоцебе гьеб лъазе ккола. Цинги кинан лъалеб дурго нафсалъул гӀайибал дуда. Щивги гьев мугӀалим, учитель, дур кверги ккун, мун вачун гьеб дурго гӀайиб бихьизабизе. Цинги дуе гьеб нух гвангъизабизе вачунев, цинги учитель щив кколев? ТӀоцебесеб мугӀалим, учитель ккола гьеб дуда малъулев, ал-гӀилму нафигӀ, мунфагӀат бугеб гӀилму буго гьеб. ХӀакъикъаталги дова чанго учитель вуго, мун тӀовитӀулев, дуе гьеб нух бихьизабулев, амма цинги гьесул тӀоцевеси буго мунфагӀатаб гӀилму. ТӀоцевеси жо буго дур нафсалъул гӀайбал дуда лъалеб, дур цинги гвангъараб матӀу буго гьеб, цин дур нафсалъул гӀайбал лъалеб мунфагӀатаб гӀилму. Дуца гьеб гӀилму цӀале, гьеб лъазабе. Дуда лъай Аллагьасул тӀехь, Къуръан. Дуда лъай аварагасул нух. Гьеб кӀиялдаго жаниб буго нуфусазул цинги унтабиги баян гьарун руго гьениб, гьелъие даруги баян гьабун буго. РакӀазе даруги баян гьабун буго, гьениб унтиги буго. Дуда тӀадаб буго гӀилмал тӀадчӀи гьабизе. Амма дуца гьеб гӀилму босизе ккола божи бугеб агьлуялсан, المعلمين الربانيين, Аллагьасукьа хӀинкъарал мугӀалимзабаздасан, Аллагьасул цинги аварагасул мадрасаялда жал цӀаларал, гьениса жидеца берцинаб мисал босарал, устарзаби гӀадал, гӀалимзаби гӀадал, Аллагьасукьа хӀинкъарал, жидер хӀалбихьи бугеб хьвада-чӀвадиялъулги тарбиялъулги майданалъул жаниб. Дуца гьездасан мунфагӀат босе, цинги мун вукӀунге гьезул лагълъун, мун вукӀа Аллагьасул лагълъун. Гьединго умматалъе насихӀат гьабулел чагӀазда хал гьаражу буго, гӀолохъаби, хириял диналъул вацал, гӀемерал гӀолохъаби ккана гӀадамал капур гьабиялъул, гӀадамал цинги бидгӀиял чагӀи гьари, гӀадамал пасикъзаби ругин абун, гьагъаб динал цӀарал гӀадамалда лъиялъул гъвандинире ккана гӀолохъаби, гьелъул цинги дагьадаккун, дагьадаккун крайносталде цо-цо гӀолохъаби рачана, цинги гьеб буго тӀоцевесеб бетӀерияб гӀилла буго гьелъул гӀалимзабаздаса гӀолохъаби рикӀкӀалъи. ГӀалимзабазул мажлис гӀолохъабаца жибго тей. Гьелъул цинги хӀасил букӀана битӀахъе гьал гӀолохъаби, о, букъараб гама гӀадинги абун чӀахӀиял тӀухьдуде жанибе лъугьана гъо, цинги лебало, лъим хъазе лъалев гӀалимасда кодогъо лъимги хъазе лъазабичӀого, битӀахъе гъо тӀахьазда жанибе лъугьун, гъо гӀолохъабаца гъовасда къватӀиб бахъана луълуъги маржанги, цинги гъорлъе жубазабана цогидаб батӀи-батӀияб жоялдаги. Гъоз цебеги лъун гъотул анализ гьабизе гъозда лъайчӀо. ЦӀалана гъоз цо жо, цӀалараб жо мекъи бичӀчӀана. Цинги мекъи фагьму букӀана. Гьеле гьелъ цинги, хириял диналъул вацал, гӀолохъаби тӀамуна гӀадамал капурал гьаризе, мушрикунал гьаризе, цоги-цоги цӀарал гьезе. Гьеле гьелъ гьал гьаб жо хӀисаб босун, хириял диналъул вацал, нилъеца гӀолохъаби рехун тезе бегьуларо. Гьеле гьелъ дица, иншааллагь, Шамилхъалаялда дарс чӀезабулеб буго хасал гӀолохъабазе. ГьабсагӀат дица гьениб студиялда ахӀулел гьел, цодал гьел цӀикӀкӀарабго гьаб мажгиталда дица чӀезабизе буго гьел гӀолохъаби, гӀолохъабазе дарс. Щайгурелъул цоял гьекъолдулел руго, цоял цинги зина гьабулел руго, цоял мекъи-мекъи пикрабазде ин руго, нилъеца гьел гӀолохъаби данде рачине ккола, гьезие насихӀат гьабизе ккола. Гьеле гьелъ, иншааллагь, бачӀунеб средаялъ бугориса хадуб дица цинги кидаго гьабизе буго хасал гӀолохъабазе дарс. Гьеб гӀахьал гьезе цинги бокьараб чагӀи рачӀинчӀого. КӀиабилеб учитель вуго нилъер, цинги нилъер гӀуйбал нилъеда лъазарулев, гьев вуго нилъее насихӀат гьабулев нилъер диналъул вац. Дур руго вацалги гьалмагъзабиги. Цинги дуе насихӀат гьабулев вац, дуе мунфагӀат гьабулев гьудул, гьев кколаро дуе цинги цо берцин михьги жо гьавулев чи, яги дур гӀуйбал цинги рахчулев чи. Валлагь, дир гьудул вуго, гьасда квеш бихьила дица гьаб гӀайиб абунилан. Гьев чи кколаро, хӀакъикъияв диналъул вац ккола цинги дида дир гӀайиб лъазабулев чи. Дир ццин бахъинаса хӀинкъуларев, Аллагьасул ццин бахъин кутакаб бугелъул. Гьеле гьелъ цинги дидаги тӀадаб буго, муъминчи хӀисабалда, дица диего гьабураб малъа-хъвайги насихӀатги къабул гьабизе. Муъминчи вуго жиндирго диналъул вацасул матӀу вуго гьев, гьесда бихьула гьениб жаниб цогиясда бихьулареб жо. Нилъ матӀуялъув гьарун бакӀ нилъеда бихьула. ТӀагъур тӀинчӀунищ бугеб, цинги гьурмада щиб бугеб, лищ чӀезаб нилъеда бихьула. Нилъеда диналъул вац, гъосда бихьула нилъеда бугеб гӀайиб, цинги нилъеда бихьичӀониги. Гьеле гьелъ цинги дуда лъазе ккола, мисалалъ босани, цо цӀаялдаса рикӀкӀалъин абулев цо вукӀуна чияс. Гьурил гьагъаб цӀадул иссар дур речӀ мачӀина, дур ретӀел бухӀизе гурин абун, мун цӀодор гьавулев вугони, дуца хантӀан абун, мун рикӀкӀалъи-рикӀкӀалъун гъо цӀаде сунабула. Щиб хӀал букӀунеб, хириял диналъул вацал, гӀадамацаги ганчӀацаги борхулеб жужахӀалса нилъ рикӀкӀад гьабулел чагӀазул, гьезие насихӀат гьабулел чагӀазул. Цинги минбаралдаги чӀун ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу, абулеб букӀана: «رحم الله امرأ», Аллагь гурхӀа гьев чиясда, «أهدى إلي عيوب نفسي», дир напсалъул гӀайибал дие сайигъат гьавурав, дида гьеб бихьизе гьабурав, «مرحبا بالناصح أبدا», абадиялъ лъикӀ щварулел, мархӀабанила, цинги дие насихӀат гьабулев чи. Гьединго ХӀузайфат вукӀана, мунапикъзабазул унтаби лъалев чи вукӀана ХӀузайфат абун. Аварагас гьесухъ нугӀана мунапикъзабазул цинги цӀарал. ГӀумарица абун вачӀун гьесде: «Ле, ХӀузайфатилла, дуда бихьулеб бугищила, гьел мунапикъзабазул пишаби дилъ бихьулеб бугищила, гьезул гӀайибал дилъ ругищила?» Мун балагьинавулев вукӀана. Гьеб мехалъ гьес абуна: «Ле, ГӀумар, ولا أزكي أحدا بعدك, дуда хадув дида берцин чи лъаларила, дур гьеб жо гьечӀинаб». Гьединго ГӀумарица умматалъе насихӀат кьола гьабун абулеб букӀана: «من رأى منكم في اعوجاجا», нужер лъида бихьараниги дилъ мекъияб нух, «فليقومني», нужеца дун ритӀизаве. Лъица цинги дуе дурго гӀайибал рихьизарунани, дурго нукъсанлъиги дуда бихьизабунани, гьев вуго дур хӀакъикъияв диналъул вац. Гьев вуго дур хӀакъикъияв гьудул. Дуда тӀадабги буго гьесие баркала кьезе, гьесие цинги бажараб жо гьабизе. Лъабабилеб учитель ккола нилъеда нилъерго нуфусалъул гӀайибал рихьизавулев, гьеб буго общество, жамагӀат буго гьеб. Дуца жинда жаниб гӀумру гьабун бугеб. Мун балагьизе ккола, гӀадамаца щиб жо беццун бугеб, гӀадамаца щиб жо какун бугеб, гӀадамазе щиб жо бокьулеб, гӀадамазе щиб жо рихунеб, цинги дуца дурго нафс борце гьел гьелда. Гьезие бокьулеб батанани, живго хӀажат гьабулеб цогидал диналъул вац тӀаса вищи, дуца цинги мун гуреб тӀаса вищила. Дуца цинги гьезие рихунеб батанани, цинги жидерго квешлъи дуца квешлъи рикӀкӀад гьабила. Амма гьеб общество буго, исламияб общество бугони бугеб жо. Гьеб нилъер общество батӀияб общество, батӀиял ценал руго. Гьединаб общество бугони, батӀияб умматалъан дуца мисал босулареб, гьеб борцине ккола. Ункъабилеб учитель вуго, хириял диналъул вацал, нилъер гӀайибал нилъеда рихьизарулел, гьел руго нилъер тушбаби. Ункъабилеб учитель дур нафсалъул гӀайибал дуда рихьизарулев чи, гьев тушман вуго. Кинан вукӀунев дир тушман дир учительлъун? Руго дора чанги гьалмагъзабиги, дуе рокьулел чагӀиги дур гӀайибал рахчулел, гьелда вуцӀцӀун чӀолев, амма дур дагӀбадула, гьесул анищ букӀуна, мун кидадай хатӀалъилайин абун. Гъос цӀехола букӀуна дур гӀайиб, гъос гъоб загьирги гьабула гӀадамазда гъоб лъараб мехалъ. «وعين الرضا عن كل عيب كليلة», разиго балагьулеб бер беццаб бугила кинабниги гӀайибалдаса, «كما أن عين السخط تبدي المساويا», ва ццидал бералъила загьир гьабулила гъоб квешлъаби. Гьел чагӀи руго, нилъер гӀуйба гъозичӀищ, гьагъаб заррагӀанасеб гӀайиб бугониги, гъоб цинги кӀодоги гьабун гъоз нилъер бихьизабула гъоб. Гьелъ нилъер имамуна аш-ШафигӀи, имам ШафигӀияс абулеб буго: «عداتي لهم فضل علي ومنة», диде гьабулеб гьезул тушманлъийила, гьеб дие бугеб цӀоб, дие кӀодолъи бугила, «فما بعد الرحمن عني الأعاديا», РахӀманас дидаса гьезул тушманлъи рикӀкӀад гьабичӀила, «فهم بحثوا عن زلتي فاجتنبتها», гьез дир хъущтӀел, дир хъущтӀел гьез цӀеханила, дунги гьелдаса рикӀкӀалъанила, «وهم نافسوني فارتكبت المعاليا», гъол дунгун соревноваться гьабизе лъугьанила, диргун къец базе лъугьанила, дунги гьаб даражалда ваханила, тӀад ваханила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьелъ цинги нилъеда рихине бегьуларо нилъер тушбаби рукӀин, нилъер дагӀбадул рукӀин. Щайгурелъул, основной инсан гъоркье рехулев гӀалим вукӀа гъов, цогидав чи вукӀа, гъоркье рехулел чагӀи руго гъосда сорун ругел, гъосие цинги нифакъ бугел гӀадамал. Гъовги веццун, мун цӀакъав чи вуго, мун гӀадав чи гьечӀо, мун кутакал вагӀза гьабулев чи вуго, мун бергьараб гьунар бугев чи вуго, гъовги веццун, лицемерие хӀалтӀизабун бищун сорун ричӀаца гъоркье рехулев, гъосул окружениялъ гъоркье рехулев чи. Амма цинги дур тушманас дур кӀиявго бер, жиндирго кӀиявго бер гӀанчӀи хурагьун букӀуна, цинги тӀубараб гӀумруялъ дуда хадуб, гьел гьелъ цинги мун цӀодорас цӀодорлъи гьабула мунго хатӀалъи гьабун кумгутӀизе. Гьел гьес абулеб нахъеги гьаб шигӀралда: «عداي لهم فضل علي ومنة», майза. Диде гьабулеб душманлъи гьезул дихъ бугеб тӀокӀлъи бугила, дун ватӀа вахъи бугила, «فتعدى لهم شكر على نفعهم ليا», дир шукру баркала гьезие анила, гьез дие мунфагӀат гьабиялдалъун, «فهم كالدواء والشفاء لمزمن», тӀадчӀараб унти бугев чиясила дару, цинги сахлъи бугила гьеб, «فلا أبعد الرحمن عني الأعاديا», РахӀманас дидаса рикӀкӀад гьечӀила гьезул душманлъи, гьез дир хъущтӀаби цӀеханила, цинги дидул гьез рикӀкӀалъанила, гьел гӀадамал жанибги гӀодовегӀанлъиялдаса дунги цӀодорлъанила. Гьелъ, хириял диналъул вацал, цо-цо чагӀи цӀакъ къварилъула, жалго какулел рагӀараб мехалъ. Дица абула, мисаллъун, дирго мисал, вала цо пуланав чияс мун какулев вукӀин абун мехалъ, дица абула, цӀакъ лъикӀ, какулев вуго, щиб гьес абулеб букӀараб? Щиб гъос абун цин гӀенеккизе ккола. Цинги абула дие нигӀмат бугеб жо. Нилъее нигӀмат буго. ХӀатта ШагӀранияс абун буго, тушбабила жинца жиндирго нигӀматазда гъорлъ хъван бугеб. Нилъер хатӀалъаби цӀехолел, гъоб загьир гьарулел, нилъее нигӀмат буго. Нилъее кӀудияб къвайилъ бугеб жо гуро. Гьеле гьелъ цинги цо гӀалимчияс абун буго, мун какун вугин абураб мехалъ, кӀиябго дун вугевхъин абун. Щив гурищ какуларин абун, дун вугевхъин абун. Дун чӀаго вугин, дун существенно кавун вугин абун. Гьеле, хириял диналъул вацал, гьеб буго нилъер ункъабилеб, цинги нилъер учитель. Гьеле, гьел ункъабго умурадалъун нилъеца нилъерго нуфусазе дару гьабизе ккола, нилъ цинги нилъерго мукъсанлъиялда хадур гъезеги ккола. Нафс бижун буго лъикӀлъи гьабиялдаги, квешлъи гьабиялдаги. Нафс кинабго квешлъи гьабула нафсалъ. Нафсалъ лъикӀлъиги гьабула, квешлъиги гьабула. Аллагьасул хӀинкъиялъеги хӀадураб буго гьеб, квешлъиялъеги хӀадураб буго гьеб. Нафсалъ нилъеца цо кинабцаго шайтӀанда рехула. Гьа, Иблис вугилаха тӀаде риччан, шайтӀан вугин абула. Кинабго шайтӀанасул букӀунаро, хирал диналъул вацал, мунагь нилъерго нафсалъулги букӀуна. ШайтӀанасул кинабго мунагь букӀунеб букӀаранани, Рамазан моцӀалъ лъицаниги мунагь гьабулароан. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам: «إذا جاء رمضان», Рамазан бачӀараб мехалъ, алжаналъул нуцӀби рагьула, жужахӀалъул нуцӀби къала, «وصفدت الشياطين», шайтӀабазда гудралги рала, шайтӀаби рухьунел руго. Гьанже мунагь кколеб буго Рамазаналъ. Гьеб кколеб буго, кинабго гӀайиб нилъеца шайтӀаналда рехизе кколаро. Нилъеца нилъерго нафсалдаги чӀвазе ккола гӀайиб. Гьеле буго Юсуф аварагас абураб, ва Зулайхаца къокъосе гьезухъе мехалъ: «وما أبرئ نفسي», дица нафс бацӀцӀадаб гьабуларила батӀаго, «إن النفس لأمارة بالسوء», цӀакъ гӀемер квешго квешлъиялдалъун амру гьабулеб жо бугила гьеб нафс, Аллагь хутӀарав чи хутӀизегӀан, Аллагь гурхӀарав чи хутӀизегӀан. Нафс нилъеца хал гьабизе ккола, хирал диналъул вацал. Цо гӀалимчияс жиндирго гӀинги кьурун, жиндирго уголалдеги ун, хӀетӀеги эхеде гурун, жиндирго абулев вуго: «Ле, МухӀаммад, дуца гьаракь те». Нафс жиндирго гӀин кьурун. «Ле, МухӀаммад, дуца хъалиял жив гуте. Ле, дуца гьаб жив гуте». Жиндирго гӀадлу гьабулев вуго гӀинги кьурун жиндирго. Гьеле цинги нилъеца нилъерго нафсалда цинги гӀайиб чӀвазе ккола, хирал диналъул вацал, нафсалда кӀола лъикӀлъи гьабизеги, квешлъи гьабизеги. Нилъеца нафс ругьун гьабизе ккола лъикӀлъиялда, квешлъиялдаса гьебги рикӀкӀад гьабизе ккола. Дуца квешлъи гьабулеб бугони, гьеб дурго нафсалъан буго, ярагъ буго. Цинги дуца дурго ракӀалда дур хъарал вуго гьев. Дуда кидаго даимго дуда вагъулев, мун лъикӀлъиялде тӀамулев, дуца лъикӀлъи жив гутараб мехалъ. Гьеле гьеб буго гьеб квешалъ гӀайиб, дуда нафсалда гӀайиб чӀвалеб нафс буго гьеб. Кидаго гъолъ квешлъи гьабиялда гӀайиб чӀвалеб буго нафсалъ, лъикӀлъи теялдаги гӀайиб чӀвалеб буго. Дуда нафсалъ дуде абулеб буго: «Щай дуца гьаб пуланаб квен кванараб? Щай дуца пуланаб жо гьикъараб? Щай мун чӀобогояб рагӀи бицун гаргадарав? Щай мун веханхъарав? Щай мун пулан къайдаялъ валагьарав? Цинги щай пулан жо гьабураб?» Амма гӀайиб чӀвалеб буго дурго нафсалъ. Аллагьас абулеб буго: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Дуца цогӀаги рагӀи абуларила, Ракъибги ГӀатидги вукӀун гурого, малаикзабаз цӀар буго, нилъер лъикӀлъиги квешлъиги хъвалеб. Нилъер лъикӀлъи, квешлъи хъвала, хирал диналъул вацал. Гьебги нилъее нигӀмат буго. Нилъер квешлъиялъ бугеб жо гурого, нилъеда лъалеб бугони, Аллагьалда квешлъи хъвалеб щуго, нилъеда цӀодорлъи гьабула. Нилъее цӀодорлъиялъ ракӀа чӀвай руго. Иргадго хисулел руго малаикзаби, рогьалил какдаги бакъанил какдаги. Цоял унел руго, цоял рачӀунел руго. Рогьалил какде рачӀунел руго, хисулел руго. Щивазе нилъер лъикӀлъиги квешлъиги хъвазе, нилъ цӀодорлъизе бугеб жо буго. Нилъее цӀодорлъиялъ ругел чагӀи руго. Гьеле гьел цинги гьагъаб дун нафс лъугьараб мехалъ, гьагъаб нухалда мунги рикӀкӀад гьараб мехалъ квешлъиялса, мун уна цогидаб лъикӀаб даражалде вахуна мун, Аллагьас абураб: «يا أيتها النفس المطمئنة», ле, гӀодобе биччараб нафсила, «ارجعي إلى ربك», лъутун букӀараб мун, нафс, гьанже Аллагьасде буссайила, «راضية مرضية», разиго мун Аллагьасде буссайила. Гьеле гьелъ, хирал диналъул вацал, нилъеца макьилъ эхеде рахъараб мехалъ, нилъеца нилъерго нафсалъе шурутӀал тезе ккола. Дуца дурго шартӀ тезе ккола. Дурго нафсалъухъ договор хъвазе ккола. Дуца расписка хъвазе ккола. Дуца пуланаб жо цинги гьабизе ккола. Дуца цинги гьабизе ккола, Аллагьасул хъаролъа тӀад чӀезе ккола. Цинги дуца как мугьманго тезе бегьуларо. Дуца фарз тоге. Мун цинги чӀобогояб рагӀи бицун кӀалъаге. Мун къваригӀел кьегӀ хъабилеб гъорлъе лъугьун, гьагъадинал нилъерго нафсалъе шурутӀал течӀо нилъеца рахъараб мехалъ, нилъер нафсалъ цинги гӀемераб жо гьабула. Нилъер цинги зарал бугеги, мунфагӀат бугеги. Гьеле нилъер имам Гъазалияс бицунеб буго, хирал диналъул вацал, нилъеца нилъ жамагӀаталда цере рукӀа, рокъор рукӀа, гӀадамал аскӀор рукӀа, цого къадар лъугьин ккола. Аллагь нилъеда цадахъ вуго. Цо-цо гӀадамал ракӀалда ккола, нуцӀаги къан гъос бокьараб жо гьабизе лъугьунаро, къо жаниб лъугьараб мехалъ. Гъозда ккола гьанже жал Аллагьасдаги рихьулел гьечӀинал. ГӀадамазда аскӀоб дагьаб къадру-къимат вукӀун вуго, амма нуцӀа къараб мехалъ цинги вокьазе нилъ тӀатун вукӀа, жанисан вукӀа, нилъеда цадахъ Аллагь вуго, нилъеда амун гури. ГӀатид, Ракъиб вукӀун гурого нужер, нужеда кидаго нужер цадахъ вукӀунин абун. Гьеле гьанив имамул Гъазалияс бицунев, рахӀимагьуллагь, цо пуланав гӀолохъанчи лъугьанила цо ясалъухъ рокьи гьабизе. Гъос гъой аскӀое ахӀараб мехалъ гъос гъолде абулеб буго: «Дида аскӀое ячӀайила, гьанже щибниги чи гьечӀила, цохӀо цӀваби гурони, нилъ рихьулел, нилъеда аскӀов чи гьечӀила». Гъой ясалъ гъосде абунила: «Эй, пуланав гӀолохъанчи», — ин абун буго. «Гъол цӀваби лъурав чи кив вугин?» — абун. «ЦӀваби рилълъанхъизарулев чи кив вугин?» — абун. Цоразизе лъугьанила гъо гӀолохъанчи. Гьединцаги бицунеб буго цо пуланав шайихас жиндирго цӀалдохъабазул цинги экзамен гьабун буго, щивасда кодобе кьун буго хӀинчӀги нусги. Гъос абун буго гъозде: «Щив гьанже нужер гӀадамазда рихьулареб бакӀ хъвай нужеца гьаб хӀанчӀалин», абун. Цо гьанив цо залалде къанун цӀаги хъунила, цо гьанила инсанги хӀайванасда рихьулареб бакӀ гьабун магӀарде ун хъун гъов вачӀун вуго, цогидав ун вуго, цинги хъун вачӀун вуго, цохӀо вас вачӀанила гъоги хъочӀого, кодоб нусги ккун. Гъо шайихас абун гъосде: «Дуца щай хъочӀ, щай мун гьаб чӀаго хӀинчӀ вачӀарин?» абун. Гьимал гъо цӀадахъанас абунила: «Дун киве ананиги, киве сурананиги, дида хадуб цо бер букӀанин дихъ гьавазе гураб». Гьеб щиб берин гъос эхараб мехалъ, «ГӀайнуллагь, Аллагьасул бер бугин гьебин», абунила гъо васас. «وهو معكم», гьев Аллагь нужгун цадахъ вуго, «أينما كنتم», нуж кир ругониги, «والله بما تعملون بصير», Аллагьасда бихьулеб буго нужеца гьабулеб жо. Аллагь бицин нилъеца гъапулго гьечӀо. Нилъеца гьеб цинги полиция кин букӀун тӀад, милиция тӀад бугеб гӀадинан, цинги рукӀин ккола хъаравуллъун, цинги нилъеца нилъерго багъа-бачариги, чейги, радал динги, рахъинги, кинабго жо нилъеца цинги гьелъул хӀисабизе ккола, нилъеца гьеб халабизе ккола, хириял диналъул вацал. Нуфусал хиси гьеб жо бигьаяб жо гьечӀо. Бокьараб багъа-бачари букӀа, бокьараб жоялъе хӀажатула нуфусал хиси. Халкъ хисизаби, жамагӀат хисизаби, гьадинго бокьун гьабизе кӀолеб жо гуро гьеб жо. Умматал эхеде рахъунаро хущтӀараб батла, гьединго загӀиплъиялдаса ил къуват кколаро, гьединго гӀударищ кьарал умматал эхеде рахъунаро аскияб хӀакъаб тарбия кьун гуро гьезие. Дуца дуе бокьани абе, нафс хисизабун гурого, гьеб цинги кьабалдаса жанир риччаро. ЧӀараб батла багъаризабизе ккола уммат, гьединго кьижараб батла борчӀизабизе, цинги гьеб бечӀараб батла чӀаголъи бачӀинабизе, жо батулеб бугони жо батизабизе, хваласа чӀаголъиялда кинабниги жо буго, цинги нилъер нафсал бара жо, нилъер нафс буго цинги цо революция гӀажиб буго гьеб жо, инкъилаб абун цо переворот гӀажиб буго, релълъараб жо буго, нилъер нафсал жаниб буго жо, цинги нилъеда гес гьарай рукъа, бокьараб жо гьабизе бигьаяб жо буго, инсан гьави, инсан хисизави, гьеб буго кутакалда цинги захӀматаб жо. ЦохӀо цо иманалда гурони кӀолеб жо гуро, хириял диналъул вацал, гьеб цинги инсан хисизавизе. Иман буго гьеб бажарулеб, цохӀо тӀокӀаб бажарулеб жо. Цо-цо чагӀаца абулеб буго, пуланаб возраст бугеб вахтиде бихьизабураб. Амма иманалда кинабго жо гьабула, иманалда кӀолеб хисизабизе. КӀиго чиясул мисал баче дица, ГӀумар кинав чи вукӀарав, ГӀумар радияллагьу гӀангьу. Гьев чи вукӀана кутакалда хъачӀав чи, цо пуланаб къоялъ жиндирго яс юкъула вукӀун вуго ракьулъ, ва яс йикӀанила гъоб жиндирго инсул мажгиталда бугеб хӀур нахъе инабулеб, гъов вукӀун гъолъие гвен бухъулев. Гьаб ракьулъ жиндирго яс йикъун вуго ГӀумарица радияллагьу гӀангьу. Хадуб иманалда вачӀараб мехалъ ГӀумарил батӀияв чи лъугьана, хӀатта хӀайваналда гурхӀулев, кибего щвараб гурхӀел букӀана гьесул. ХӀатта гьес абун цо пуланаб къоялъ Евфрат гӀуралъул рагӀалда гӀурцӀен хӀетӀеги бан хъущтӀанани, ГӀумарде цӀехезе бугила къиямасеб къоялъ, дуца гьалъе нух щай битӀизабичӀин абун. Гьелъ цинги гьединан хисула кӀиго батӀияв чи вуго, цо капураб заман буго, цо мусулманзабазул заманги буго. Гьединго Ханса абун йикӀана цо пуланай чӀужу, жиндирго вац чӀвараб мехалъ гӀодун, магӀу гьабун, гьумер хъашан, ретӀел бихъун, цинги жиго жинцаго чӀвазе дагьаб жо хутӀун буго гъосул. Гьанже иманалда ячӀараб мехалъ, доба Къадисиялда ккараб рагъ букӀана, ферсалда ккараб рагъ букӀана, СагӀд ибн Аби Ваккасил бетӀерсал гъоркь, гъосул ункъго вас букӀун буго гьенив вагъизе вачӀун. Гъолъ вагӀзаги гьабун ритӀанила гъол, я дир лъималин абунила, нуж метер рагъизе ккола. Воле, нуж метер чучулги гьеб Аллагь, нужеда лъала Аллагьас нужее хӀадур гьабун бугеб алжан. ВагӀзаги гьабун ритӀун руго, ункъго вас шагьидлъана гьагъа чӀужуялъул. Цинги я гъолъ цинги гьумер хъашачӀо, я ретӀел бихъичӀо, ункъго вас чӀван вугин абун цо къоялъ гъолъухъ вачӀараб мехалъ, гъолъ абулеб буго: «الحمد لله, Аллагьасда рецц буго, الذي شرفني بقتلهم». Гьел чӀваялъул дун хира гьурай, Аллагьас рес бугила дунги гьелги алжана жанив лъугьинавун. Гьедин жо, хириял диналъул вацал, нилъер нафс, нилъеца тӀоцебесеб цинги нафс хисизабизе ккола. ГӀумар цӀияв вукӀарав, ГӀумар хисизарулев щив вукӀунев? Гьанже цӀияв ГӀумар гъорлъица гьавурав. Гьедин гъой цӀияб йикӀарай, Ханса гӀодире йикӀарай, гьанже цинги жиндир лъимал чӀвазе кьурай, сунца хисизабура? Гьев вугин кинабниги мугӀжизат гьабулеб, иннагьу иман. Иман буго гьеб жо, хириял диналъул вацал, нилъ цинги ахӀдал рукӀуна, гӀемераб жо гьабизе кколилан мун. Цин нилъеца нилъедаго жаниб гьабизе ккола. Цоял ахӀдала исламияб хӀукумат къваригӀун бугила. Исламияб хӀукумат цин щивас жинда ракӀараб жаниб нуц хадув жибго лъугьунаго. Дура англичан вачӀараб мехалъ, дура Египталде, гӀадамал цо-цо гӀолохъаби лъугьараб мехалъ, эхеде рахъин лъугьараб мехалъ цо гӀалимчияс гъозе абунила: «أخرجوا الإنجليز من قلوبكم», нужеца цин англичанал нужерго рекӀелъа рачахъинаб мун, хадув жалго гъозе бакӀун унарин гьанинаб мун, жалго уйин нахъе гьанинаб мун. Цин нилъеца, хириял диналъул вацал, нилъерго рокъов гьабизе ккола, нилъерго хӀукумат исламияб, къотӀнов гьабизе ккола, нилъерго нуфусалда жаниб гьабизе ккола, цинги нилъеца нилъерго нафс къачӀазе ккола цин. Кив щиб гьабизе кканани, нафс къачӀичӀо нилъ киваз мекъаб ккола. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله.